So atene tongana nyen mo yeke sara ti gboto le ti Nzapa na mbage ti mo. Tongana nyen mo yeke sara ti gboto le ti Nzapa na ndobe ti mo. E baa so na ya ti mbeti ti Chronique 2, 16, verset 9, mbeti ti Nzapa atene mbi yeke l'Éternel. Le ti mbi ayeke tambula na ndobe ti sese kue ti baa azo so be ti ala ayeke nzoni. Ti tene nyen? Mbi aidé ala. Mbi yeke l'Éternel. Le ti mbi ayeke tambula na ndobe ti sese kue ti aidé azo so be ti ala ayeke nzoni kue. Na ya ti mbeti ti Proverbe chapitre 15, verset 3. Le ti Nzapa ayeke na ndo kue. Lo yeke baa asioni zo nga na anzoni zo. Na ya ti mbeti ti Psaume 34, verset 15. Le ti Nzapa, le ti l'Éternel, ayeke na ndobe ti azo ti mbilimbili. Et mê ti lo ayeke lakue ti mä dekongo ti ala. Ita, lakue Nzapa ayeke baa ndo na sese. Bi na lâ Nzapa ayeke baa ndo na sese. Lo yeke baa azo so na ndö ti sese, titene lo ga lo mu maboko na ala. Me nyen laa apassé, nyen? Le ti Nzapa ayeke baa ndo na ndö ti sese, me le ti Nzapa so ayeke gue na ndobe ti azo kue ape. Le ti Nzapa ayeke gue na ndobe ti azo so mbeti ti Nzapa atene be ti ala ayeke nzoni kue. Azo so si azo ayeke dekongo bi na lâ na Nzapa na lege ti sambela, ti iri le ti Nzapa na mbage ti ala. Me le ti Nzapa ayeke ga ti si na mbage ti ala ape. Baba, nyen laa ayeke sara si le ti Nzapa aga na mbage ti zo? Kozo ye ni ayeke be ti mo. Be ti mo, tongana be ti mo ayeke be so ayeke mbilimbili kue, ayeke gboto le ti Nzapa ti ga na mbage ti mo. Gbungo be ti mo, taa tënë so na be ti mo laa ayeke sara si le ti Nzapa aga na mbage ti mo. E baa Kayen na Abel, ala yeke ita. Amolenge ti Adam use. Zo oko oko Nzapa ahunda ti ala sara offrande. Kayen na ya ti mbeti ti Genèse 4, verset 4 à 5. Abel so ague ayeke zo ti batango nyama. Lo gue lo mu pendre nyama. Tant so lo mä Nzapa ti offrande awe, lo gue lo mu pendre nyama so tere ti lo ayeke nzoni. Na milieu ti anyama, anyama ti buruma ayeke daa, anyama so kä na tere ti ala, anyama so le ti ala buba. Anyama so gere ti ala kungbi. Me lo gue lo baa nyama so ayeke nzoni, pendre nyama na milieu, lo mu titene lo sara offrande na Nzapa. Kayen so ayeke zo ti fango yaka. Au lieu que lo gue lo baa nzoni na le ti akugbe si lo gue lo mu, lo mu gi akugbe tongana akpekpe aye, angago, agudu, ambeni aye tongaso. Lo ga okpokpongo, lo ga lo mu na Nzapa. Nzapa atene non. Kayen, ye so lo mu na ni so ayeke ye so adira be ti ni ape. Me Abel, ye so Abel amu so alondo na be ti lo. Nzapa ayeke baa bibe ti zo. Kayen amu ngba ti so atene tënë na lo ti tene lo mungo ni. Me be ti lo ayeke na ndobe ti ye so si lo mu so ape. E baa mingi mungo ye, mo peut ti mu ye na zo na be ti mo, nga mo peut ti mu ye na zo, que mo ye ti mungo ye na zo ni ape. Par exemple, ti mungo ye na zo, mo peut ti ga ti tene na lo, mo tene non, bon, mbi mu na mo ni, be ti mbi laa, Nzapa ada be ti mbi laa ti mbi mu na mo ni. Mbeni nga mo tene mo mu gi ni tongaso ka mo hon na le ti zo. Kayen asara tongaso. Lo mu ni, lo mu na Nzapa tongaso. Me Abel aga na bibe ti lo kue, ayeda na tënë ti mungo na Nzapa. Asara si Nzapa aga ayeda na offrande ti Abel. Lo ga lo ke offrande ti Kayen. Baba, ngonzo aga agbu Kayen na ndobe ti Abel ti gue ti fâ ita ti lo. Baba, nyen laa gboto le ti Nzapa aga na ndö ti Abel? Le ti Nzapa aga na ndö ti Abel, parce que bibe ti Abel ayeke nzoni. Le ti Nzapa aga ngba ti offrande so Abel amu na Nzapa, ayeke offrande so alondo taa na taa be ti lo. Asara si le ti Nzapa aga si na ndobe ti lo. Tongana Nzapa abaa zo, tongana le ti Nzapa aga na ndobe ti mo, ita, Nzapa ayeke ga na nzobe ti lo kue na mbage ti mo. E tongana nzobe ti Nzapa asi na ndö ti mo, Nzapa ayeke sigi na mo na ya ti situation so. Ngba ti nyen? I besoin ti gboto le ti Nzapa na mbage ti i. I besoin Nzapa parce que i wani i tiri, i baa ye na ngangu. I lutter, i sara effort, mais i yeke avancer ape. Aye so kue i sara so atourner en rond. Hein? Kobela afatiguer i. Mais i besoin Nzapa so ayeke na ngangu kue, docteur ti adocteur ti ga na ndö ti i. Tongaso lo zi i na ya ti situation. I baa kâ ti amolenge ti Israël. Ala yeke na ya ti pasi. Ayeke se ala na fimbo na Égypte. Ayeke pika ala. Ala yeke na avenir ape. Ala yeke même na da ape, ala yeke leke da na Égypte, mais ala yeke na da ape. Ala hinga kekereke ti gigi ti ala ape. Toto, dema. Mais tant so ala dekongo na Nzapa, le ti Nzapa aga na ndö ti ala ti ga ti tene lo zi ala. Ayeke nga tongana ti mo, ita ti mbi, espérant. Mo, situation ti gigi so afatiguer mo, mo hinga comment so mo peut ti tene mo avancer na ni ape. Hein? Kobela ase mo na fimbo. Aso mo tere, douleur na ti tere ti mo. Wa, mo sara kua. Résultat ti kua ti mo la ayeke da ape, nda de mo yeke gue na kua. Mo yeke sara effort ngangu, mais ye oko so mo yeke wara comme résultat ayeke da ape. Ngba ti nyen? Parce que wato sioni aza mo na gbe ti ngba. Wato sioni amu mo, mo ga tongana ngba. Tongana so amolenge ti Israël ayeke na ngba na Égypte, ala yeke sara effort, mais résultat ti ala abaa na mo. Ala yeke leke da, mais ambeni azo nzoni la ayeke lango na ndö ti da ni. Ala yeke fâ yaka, mais ambeni azo nzoni la ayeke te kobe ni. Ala dekongo na Nzapa, tant so ala dekongo na Nzapa, Nzapa aga zi ala na situation. Mbi hinga ape situation so mo tambula na ya ni. Ngba so wato sioni aza mo na ni, mo sara ye kue avancer ape. Hein? Mo baa tere ti mo, c'est comme si mo yeke abandonné. Zi yanga ti mo, tant so mo komanse ti hunda Nzapa, Nzapa aga ti sigi na mo na ya ti situation so na iri ti Jésus. Baba, dekongo ti mo, espérant. So mo yeke hunda na Nzapa la ayeke iri nzobe ti Nzapa na mbage ti mo. Mbi baa nzobe ti Nzapa asi na ya ti fini ti mo na iri ti Jésus. Mbi baa nzobe ti Nzapa asi na ya ti carrière ti mo na iri ti Jésus. Mbi baa nzobe ti Nzapa asi na ya ti aye so kue maboko ti mo ayeke sara na iri ti Jésus. 430 ans ti pasi. Mlenge ti Israël, 430 ans. Me nzobe ti Nzapa, le temps so le ti Nzapa asi na mbage ti ala, le ti Nzapa azi ala na ya ti situation ni. Mbi hinga ngu oke so si mo yeke traverser na ya ti kobela so ape. Mbi hinga ngu oke la mo yeke traverser na ya ti pasi so ape. Me Nzapa so na ya ti 430 ans, azi amlenge ti Israël. Nzapa ayeke zi mo na ya ti situation so na iri ti Jésus. Ita, Nzapa atene fade mbi yeke kiri na e aye so kue si wato sioni adi na ya ti fini ti e. Aye so amakongo ate. Makongo ayeke symbole ti wato sioni so aga ayeke te aye ti mo. Me Nzapa atene aye so kue makongo so ate, makongo ti sioni so ate. Fade lo yeke de ni na iri ti Jésus, e Nzapa ayeke kiri na mo aye so kue si wato sioni adi na mbage ti mo na iri ti Jésus, tongana le ti lo aga na mbage ti mo. Mama, le ti Nzapa la ayeke aidé mo titene mo rattraper aretard ti gigi ti mo. Mo yeke na retard. Mo baa, mo sara ye gba, mo avancer ape. Amba ti mo hon aza mo mingi. Ngu ti mo yeke hon. Mo baa, résultat ti mo yeke kete. Zo so apeut ti aidé mo na ya ni ayeke le ti Nzapa. Tongana le ti Nzapa aga na mbage ti mo, le ti Nzapa ayeke rattraper aretard ti mo. E baa mlenge ti Israël, ala sara kua, apayer ala ape. Mais tant so le ti Nzapa aga na mbage ti ala, sigingo ti ala na même jour so ala yeke sigi, Nzapa arattraper, arécupérer, Nzapa apayer na ala arriéré ti ala kue na iri ti Jésus. Nzapa asara si ala sigi na gba ti mosoro. Ayeke Nzapa laa na capacité. Mo baa gi be ti mo ape. Baa gi temps so mo traverser ape. Baa situation so mo traverser ape. Nzapa so mo yeke ya le ti mo na mbage ti lo. Nzapa so mo yeke hunda lo ti le ti lo aga na mbage ti mo. Fade lo yeke rattraper aretard ti mo kue na iri ti Jésus. Peut-être ngu ti mo hon, amba ti mo amu koli awe. Amba ti mo amu wali awe. Amba ti mo asara kua. Mais so ayeke ye oko ape. Koli so Nzapa aga ti mu na mo, ayeke koli so c'est comme si amba ti mo amu lakue koli ape, laa mo yeke wara. Wali so Nzapa aga ti mu na mo, c'est comme si ambeni a-ita ti mo lakue amu mbeni wali na ya ti sewa ni so ape. Molenge so mo ga ti wara, c'est comme si adu mbeni molenge lakue na ya ti sewa ti ala ape. Kua so mo ga ti wara, ayeke kua so c'est comme si na ya ti famille ti mo mbeni mara ti zo asara kua so ape. Laa Nzapa ayeke mu na mo ni na iri ti Jésus. Na ya ti mbeti ti Esaïe 38, verset 15. Voilà. Mbeti ti Nzapa atene ni. Fade ni tene nyen? Nzapa ayeke ma ni. Tongana ni dekongo na Nzapa, tongana ni tambula na lege ti Nzapa, fade Nzapa ayeke ma ni. Roi Ézéchias laa ayeke tene tongaso. Lo si na ya ti situation compliquée. Serviteur ti Nzapa Esaïe aga atene. Esaïe atene tënë awe so, Esaïe atene tënë awe. Esaïe, prophète Esaïe, tongana lo tene tënë na ndobe ti mo, tënë ni adoit ti duti accompli. E baa Esaïe aduti kâ avant Jésus-Christ aga, c'est comme si Esaïe ayeke tene tënë, c'est comme si na temps ti Jésus. Fade ayeke du na e mbeni sauveur. Iri ti lo ayeke Jésus. Lo ti ngangu kue. Esaïe ayeke fa, iri ti lo ayeke Emmanuel. Et Jésus aga, atënë so Esaïe atene kue ni laa e baa atambula na ya ti vie ti Jésus. Esaïe aga atene, mo yeke kui, roi Ézéchias. Ézéchias atourné na mbage ti Nzapa. Lo dekongo na Nzapa atene, non, Seigneur, mbi pe ti kui ape. Mbi pe ti kui ape. Kuâ atene sentence ti kuâ na ndö ti mbi. Me mbi ti hunda, mbi ya le ti mbi na mbage ti mo. Mbi hunda le ti mo ti ga na mbage ti mbi. Mbi hinga ta le ti mo aga, le ti mo ayeke ga na nzio be ti sigi na mbi na situation so. Baa, na ya ti temple ti mo, mbi poser amur ti mbi, mbi sara kua. Nzapa, le ti Nzapa aga na mbage ti lo. Tongaso prophète Esaïe ti sigi ti hon. Le ti Nzapa aga na ndobe ti roi Ézéchias. Atene Nzapa akiri atene na prophète Esaïe, kiri mo tene lo, mo tene lo kui ape. Mu na lo encore 15 ans. Quelle que soit situation so mo traverser. Bien-aimé, ma tënë so si sentence ti amédecin, ma verdict ti amédecin ape. Ma tënë so si médecin atene ape. Médecin ayeke zo. Me Nzapa atene tënë ape. Prophète Esaïe so ayeke ngangu prophète, lo tene tënë ti kuâ na ndobe ti Ézéchias. Me Ézéchias ahunda na Nzapa, tongaso lo dekongo na Nzapa. Le ti Nzapa aga na mbage ti lo, le ti Nzapa achanger histoire ni, achanger décision ni. Quel que soit tënë so si awanganga atene na ndö ti mo. Kobela ti mo so ape ti tene aduti guéri ape. Ayeke cancer, ayeke maladie incurable. Nzapa ayeke changer ni na iri ti Jésus. Nzapa ayeke zia encore na mo gba ti ngu na ndobe na iri ti Jésus. Ti tene mo duti, mo témoigner tënë ti lo, mo mu gloire na lo na iri ti Jésus. Azo, tënë ti mo ahunzi awe. Ézéchias, ti mo ahunzi awe. Me Nzapa atene non, ti Ézéchias ade ti hunzi ape. Nzio be ti Nzapa, le ti Nzapa asi na mbage ti Ézéchias, achanger situation ti Ézéchias. Mbi baa situation ti mo aussi achanger na iri ti Jésus. Na ya ti mbeti ti Marc 2, verset 5, ala ga na mbeni zo ti bubango gere. Gere ti lo abuba. Amu lo aga na ni. Asi na Jésus. A-ita ti lo ayo lo. Ala gbu lo kiti kiti kiti, ala yo lo aga ni. Ala ti si, ala wara place ape, Jésus na tënë. Ala hinga comment so ala pe linda ape. Mais ala wara idée ti tene ani créer du na li ti da tongaso ani descend na lo. Malade, tere ti mo ayeke so. Gere ti mo atambula ape, me ka ti ala londo ka si ala rater na nduzu ka mo yeke ti. So ayeke londo na nduzu ti yo mo, descend mo na ni so. Me koli so ayeke na mabe. Ye oko so koli so ahunda ti tene lo baa gi le ti Nzapa, le ti Jésus aga ndö ti lo. Parce que lo hinga ta le ti Jésus aga, situation ti lo achanger. A-ita ti lo a-aider lo. Ayo lo, akoro li ti da. Tongaso adescend na lo. Lo arrêter Jésus, le ti Jésus ati na ndö ti lo, Jésus atene encore tënë na fulu ape. Jésus abaa lo, Jésus apardonner péché ti lo. Nga Jésus aguérir kobela ti lo. Tongana le ti Nzapa asi na ndobe ti mo, quelle que soit situation so mo yeke traverser, so ayeke hunzi na l'instant, na iri ti Jésus mbi baa situation so mo traverser na lege ti mabe ti mo, so mo yeke tourner na mbage ti Jésus. Et si le ti Jésus aga na ndobe, mbi baa situation ni arrêter na iri ti Jésus. Na ya ti mbeti ti Lamentation, Nzapa atene nzobe ti ni ade ti hunzi ape. Nzobe ti ni ayeke renouveler bi na lâ. Mo baa, lakue na lakue nzobe ti ni ayeke renouveler. Donc titene mo sigi na ya ti situation so ita, mo besoin nzobe ti Nzapa. Wa, e so e ke hunda, e ke sara tongana nyen titene le ti Nzapa aga na mbage ti e? Nzapa, le ti Nzapa aga na mbage ti e ngba ti so si e yeke na ya ti dema ape. Dema ti mo ape ti gboto le ti Nzapa ti ga na mbage ti mo ape. Mawa so mo duti ti mawa so, ayeke gboto nga Nzapa, gboto le ti Nzapa ti ga na mo, mo ye ti toto. Mo toto, e baa ambeni zo ayeke sambela ayeke toto na ya ti sambela. Mais so ayeke changer Nzapa ape. Nzapa ayeke baa so ape, Nzapa ayeke gi ti baa be so ama na be na lo. Tongana mo ma na be na Nzapa, mo peut ti toto ape. Mo yeke toto ngba ti asiokpari ti mo so mo sara. Mo yeke toto ngba ti dengo kite so mo de kite na Nzapa. Mais mo peut ti tene mo toto ape. Toto ayeke manque ti confiance. Tongana mo ga na mbage ti Nzapa, mo yeke na assurance que Nzapa so lo yeke sara mo so, lo yeke capable ti sara mo si ngia ayeke si be ti mo. Be ti mo ayeke de. Parce que mo hinga que Nzapa aga na mo. Dema ti mo ayeke sara ye oko na Nzapa. Wa, le ti Nzapa ayeke ga na mbage ti zo so lo yeke na mabe. Mabe ti lo abaa lo na mbage ti Nzapa. Ayeke mabe ti mo laa ayeke gboto le ti Nzapa ti gango na ni. Nyen laa e yeke sara nyen? Kozoni il faut e duti na mabe titene e gboto le ti Nzapa e ga ni. Hébreux 11, verset 6. Zo ti mbilimbili avivre na lege ti mabe ti lo. Ayeke na lege ti mabe ti mo si mo gboto le ti Nzapa ti gango na ni. Mo baa Hébreux 3, verset 11. Hein? E vivre na lege ti mabe. Zo ti mbilimbili avivre na lege ti mabe. Mo baa Hébreux 10, verset 35. Zo ti mbilimbili avivre na lege ti mabe ti lo. Mais tongana lo zia lege ti mabe, mbeni ye oko so lo peut ti lo sara ayeke da ape. Use ni, na lege ti sambela, dekongo ti sambela. Tongana mo dekongo na Nzapa na be ti mo, fade Nzapa ayeke fa na mo lege. Na ya ti mbeti ti Jérémie 33, verset 3. E hunda. Et fade ni yeke fa na e lege, ni yeke fa na e nzoni lege, lege so e hinga ape. Hunda Nzapa. Fade Nzapa ayeke fa na mo lege so alingbi kue titene mo tambula daa. Et tongana mo tambula ndö ti lege ni, le ti lo ayeke na ndö ti lege ni. Lege so Nzapa afa na mo ayeke lege so le ti lo ayeke na ndö ni laa. Mo baa amolenge ti Israël ahunda na Nzapa. Ala dekongo na Nzapa. Et Nzapa amu na ala ni. Mo baa na ya ti mbeti ti Exode 3, verset 7. Ala dekongo na Nzapa na ya ti pasi. Et Nzapa ama yego ti ala. Et Nzapa abaa pasi ti ala. Et Nzapa aga ti tene lo zi ala na ya ni. Mbi baa Nzapa aga ti zi mo na ya ti situation so mo traverser na iri ti Jésus. Esther ahunda na lege ti sambela. Lo wara faveur ti roi. Le ti roi aga na mbage ti lo. Nga asara si lo zi a-ita ti lo na ya ti ngba. Parce que mo yeke hunda na Nzapa, mbi baa le ti Nzapa aga zi mo na ya ti situation so mo tambula daa na iri ti Jésus. Espérant, e besoin ti gboto le ti Nzapa na mbage ti e. Le ti Nzapa laa ayeke sara si mo yeke sigi na ya ti situation so mo yeke daa. Le ti Nzapa laa ayeke aider mo titene mo avancer na ya ti carrière ti mo. Le ti Nzapa laa ayeke aider mo titene mo wara santé. Le ti Nzapa laa ayeke aider mo titene mo wara ouverture de porte. Le ti Nzapa laa ayeke aider mo titene aye so kue mo sara ague na mbage devant. Le ti Nzapa laa a-aider mo ti zi mo na gbe ti ngba ti wato sioni. Mbi baa le ti Nzapa atteindre mo na iri ti Jésus. Zia e ngba nzoni. Espérant, na espérant ti girisa ape. E like émission ni, e partager ni. E toka commentaire, tongaso amu na e ngangu titene e continuer encore ti sara émission. Nzapa abata e kue, fade e wara tere na yenga ti peko. E ngba nzoni. Ciao.